Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Yoo, bɛ ablade abii, wɔmaŋ nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye. Ŋmɛnɛ duromɔ eshɛ Teshie maŋ nɛɛ mli, Akɛɛ eba Teshie maŋ nɛɛ mli, ni wɔkɛ Ribi TV ebashɛ biɛ nɛɛ, mina fioo, ŋmɛnɛ Teshie mɛi miiba Hɔmɔwɔ. Enɛ hewɔ, kui ni yɔɔ Teshie ni atsɛɔ amɛ Teshie Youth Clubs Association, bɛ TEYOCA bii yɛ ŋmɛnɛ, amɛkɛ amɛya Peace Walk. Abua kpee bii, kpee kui babaoo anaa ni ŋmɛnɛ amɛya toiŋjɔlɛ shinyiɛmɔ yɛ maŋ mli. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ kɛ amɛkpee naa lɛ baawie koni lɛ hu, nɔ ni ewo lɛ hu ejwɛŋmɔ fioo yɛ ŋmɛnɛ shɛɛ he naabuamɔ yɛ. Nyɛmi nuu, wɔmiiba odɛŋ manye. Omanye aba, onii. Yɛ shi ba mi koni ŋmɛnɛ shɛɛ ni abua nɛɛ, emli tɛ jɛmɔ fioo. Fɛɛ akɛ, kɛ nyɛbaana wɔ nɛkɛ, wɔya Peace Walk fioo kɛha Hɔmɔwɔ yeli lɛ. Peace Walk lɛ shishi ji akɛ, wɔmiitao mɛi ana akɛ Teshie afi lɛ jeee nɔmɔ ni. Teshie afi lɛ jeee jɛmɔ yeli ni. Shi Teshie afi lɛ toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ wɔkɛyeɔ Teshie afi lɛ. Yoo, no hewɔ bɛ, wɔna wɔ kpee kome lɛ aloo kpee ji mɛni abua yi naa, nakai wɔna wɔ atade kome. Oo, kpee srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi fɛɛ ni ebafee TEYOCA, ni ji Teshie Youth Club Association. Kpee tamɔ 25 sɔŋŋ ni ebafee ekome lɛ. Yɛ shi, wɔbaanu, ha wɔ kpee tamɔ enyɔ kome agbɛi koni wɔna ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ hu. Wɔyɛ kpee tamɔ YBS, Club the 18th, Unbreakable Ladies, Efata, Dollar Mansion, Center, kpee pii, kpee pii. Bɛ, ofainɛ, bo mɔ ni yɔɔ, mɛni ji omlitsɔ yɛ kpee lɛ mli? Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Adjei Ayɛ. Gbɛi ni mɛi kɛtsɛɔ mi ji akɛ Nii Ajalemi, aloo Nii Ajwɛnfi. Miji kpee lɛ woloŋmalɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Bɛ wɔnyɛmi lɛ egbala mli sɛɛ eha wɔ, ni kɛji okwɛ sɛɛ nɛkɛ, ona akɛ oblayei abii komɛi ni amɛsa amɛwa ni amɛwo eyɛŋ kɛ blue, akɛtsɛɔ amɛ Unbreakable. Yɛ shi ba mi, Unbreakable, bi ta hello ni tɛ. Yes, we are. Ŋmɛnɛ, ofainɛ, ha mi ogbɛi kɛ omlitsɔ. Ogbɛi kɛ omlitsɔ yɛ kpee lɛ mli. Ofainɛ, atsɛɔ mi Vida Boateng. Unbreakable member ji mi. Ŋmɛnɛ, mɛni pɔtɛɛ ni ana ohe fɛo waa nɛkɛ, mɛni afeɔ yɛ Teshie maŋ nɛɛ mli? Ofainɛ, nɔ ni wɔna ni eha ni he fɛo, wɔya walk, wɔmiitao wɔtoiŋjɔlɛ wɔha Teshie. No hewɔ ni wɔhe fɛo nɔ ni wɔna wɔ. Yoo, bɛ wɔnyɛmi yoo lɛ, ewie kɛ ejɛ Unbreakable yɛ ateŋ. Amɛ hu ŋmɛnɛ amɛmiibi toiŋjɔlɛ koni kɛha wɔ, ŋmɛnɛ wɔkɛ no wɔya nɛɛ 1 minute. Dromɔ naa, 1 minute. Dromɔ naa wɔna kpee ko yɛ biɛ lɛ hu, amɛ hu kpee lɛ ekomɛi ni fata Teshie Association nɛɛ. Ofainɛ, wɔmiiba nyɛ dɛŋ manye. Wɔmiiba nyɛ aba. Ofainɛ, te kpee lɛ gbɛi lɛ? Efata. Efata, ni kɛ apa ta hello nɔ. Apa, Efata, Nuŋtsɔ gbele maŋ oo. Efata. Nuŋtsɔ gbele maŋ. Efata. Nuŋtsɔ gbele maŋ. Yoo, ŋmɛnɛ bɔ ni nyɛhe efee fɛo nɛkɛ, nyɛya Peace Walk. Mɛni ji nyɛshɛɛ yoo nyɛkɛha maŋbii kɛ Ga-Dangme fɛɛ? Oo, wɔshɛɛ yoo mɔ ni wɔkɛha maŋbii kɛ Ga-Dangme fɛɛ ji, wɔmiitao ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ ni hejɔlɛ kɛ kunimyeli aba maŋ mli, ni suɔmɔ aba maŋ mli. Afi nɛɛ wɔsumɔɔɔ ni abaanɔ, wɔsumɔɔɔ ni wɔbaana Lash Coach, ni abaashwie Lash Coach. Ni wɔmiikpa fai aye lɛ diŋŋ, ni agbe naa diŋŋ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Nyɛtswaa nyɛ omanye aba. Bɛ wɔnyɛmi nuu lɛ hu, ejɛ Efata kpee lɛ hu, etsɔɔ ejwɛŋmɔ, ewie ejwɛŋmɔ. Ni kɛji oba ni kɛ kpee lɛ hu, wɔna wɔmaŋ mli, ni ji wɔ Teshie lɛ, onukpai komɛi ni amɛji kpee lɛ patrons ni amɛkudɔɔ kpee lɛ. Amɛ hu wɔkɛ amɛ aana sane gba fioo. Tsɛmɛi, wɔmiiba nyɛ dɛŋ manye. Manye aba oo. Yɛ shi ba mi, ŋmɛnɛ bala yɛ shi bɛ, akɛ Teshie Youth Clubs bii amɛya Peace Walk. Mɛni ji bo nɔ ni okɛɔ yɛ he? Oo, anɔkwa, amɛjeŋ shi etsɛ, shi afi ni wɔyɔɔ nɛɛ, amɛha ni maŋbii lɛ ana akɛ shi oo, afi lɛ toiŋjɔlɛ nɔ ko ni. Miishɛɛ, naanyobɔɔ kɛ weku kɛ suɔmɔ nɔ ko ni. Nɔ ko yɛ suɔmɔ ni enɔmɔ ba. Dani mɔ ko enɔ, bɛ esa ni okɛɛ lɛ akɛ shi oo, enɛ ni afeɔ toiŋjɔlɛ nɔ ko ni. Nɔ bɛ esa ni nyɛna nyɛle. Nɔ adafitswaa amɛtswaa bianɛ. Amɛna akɛ shi afi lɛ ejieɔ shishi kɛji abɔ mɔ. Nɔ amɛkɔ ŋmɛnɛ gbi ni akɛ shi oo, amɛmiiba, amɛbakɛɛ maŋbii lɛ fɛɛ akɛ shi afi ni ayɔɔ nɛɛ, toiŋjɔlɛ, suɔmɔ, nyɛmi, naanyo, weku kɛ gbaabɔ ni. No hewɔ ni amɛkɛɛ maŋbii lɛ fɛɛ akɛ shi wɔkɛ toiŋjɔlɛ aye afi lɛ. Naagba ko kɛba. Mɔ fɛɛ mɔ ko yɛ nyɛmi, naanyo kɛ suɔlɔ, oha ni ona ole akɛ shi oo, afi nɛɛ baaha ni nyɛgbaabɔ lɛ, emli ewa jogbaŋŋ. No hewɔ enɛ hewɔ, wɔ hu wɔkɛ wɔhe wo mli akɛ shi kɛji toiŋjɔlɛ hewɔ amɛyaa, wɔbaafata amɛhe. Ejaakɛ shi akɛ wɔnyiɛ maŋ hiɛ pɛ, toiŋjɔlɛ hewɔ wɔyɔɔ. Kɛji toiŋjɔlɛ bɛ, nɔyaa baŋ. No enɛ hewɔ wɔnyiɛ amɛhiɛ kɛyaa. Yoo, bɛ wɔnyiɛ amɛhiɛ, nyɛ nɛɛmɛi nyɛnyiɛ amɛhiɛ, no obaanyɛ otsɔɔ ogbɛi kɛ omlitsɔi oha wɔ. Mi mɔ ni o, okɛ mi yɔɔ nɛɛ, biɛ miye afi 8 assembly yɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, kɛjɛ biɛ kɛyagbe Sango lɛ naa, electoral area kome ni, ni atsɛɔ lɛ Akrɔmɔde Okpoo. Ni aja mi hu lɛ, mibasa mibaye. No hewɔ akɛ minyiɛ amɛhiɛ, minyiɛ amɛhiɛ yɛ capacity akɛ shi former assembly member. At the same time hu lɛ, miyi amɛ kɛfee kpee lɛ. No hewɔ gbɛ kɛ gbɛ naa nɛɛ fɛɛ, efɛɛ ni mibaaya, esa ni makwɛ akɛ shi oo, mafata amɛhe, koni amɛyibɔ lɛ afa, ni amɛnii lɛ hu aya nɔ jogbaŋŋ. No hewɔ former assembly member ji mi, migbɛi ji Honorable Mahama. Yoo, wɔsɛɛ wɔbaanyɛ wɔkɛ nɔ ko fioo ni atsɔɔ wɔ nɔ ni wɔpapa wie nɔ. Yoo, miida mɛi ni fɛɛ ni kwɛɔ kɛ mɛi ni boɔ toi hu, miida amɛ shi. Miiha amɛ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ fɛɛ. Wɔye Gbo ni wɔye Gbiɛna. Kwamɔ aba nina wɔ. Wɔnu, wɔkpaa ni wɔgbala fɛɛ abashwie wɔdudɔ naa. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje yɛ nu nɔ, ni wɔyɛ nu lɛ eko wɔnu hu lɛ, wɔkojii anɔ ajɔ wɔ. Ŋmɛnɛ yiŋtoo ni Teshie Youth Clubs Association bii nɛɛ amɛkɛyaa shishramɔ aloo wɔkɛɛ ji akɛ, afiyeli lɛ, ekomefeemɔ ni akɛto wɔnɔyaa kɛbaa maŋ. No tuuntu ji adafi ni amɛtswaa, ni no hewɔ amɛkɛshraa shi nɛɛ. Madamɔ no nɔ ni mikɛda Teyoka hiɛnyiɛlɔi lɛ ashi akɛ amɛna nɛkɛ yiŋtoo nɛɛ, ni amɛmiitswa he ŋoŋo bɔ ni afee ni ekomefeemɔ kɛ nɔyaa ashwere. Ayeɔ afi yɛ gbɛjianɔtoo babaoo nɔ, ayeɔ afi koni akɛba shade kpakpa kɛ shweremɔ kɛ nɔyaa kɛha maŋ. Ayeee afi ni akɛnɔ, ayeee afi ni taflatsɛ akɛfee basabasa ni atsulɔ kakla ni akɛfee nii ni jeee nakai. Wɔbaakpa maŋbii fɛɛ fai, wɔbaakpa Teshie mɛi fɛɛ fai. Bɔ ni afee ni yiŋtoo ni akɛyeɔ afi lɛ, amɛha nakai yiŋtoo lɛ aba nɔ. Ni wɔbaakpa oblahii kɛ oblayei fɛɛ ni yɔɔ Teshie fai akɛ, ni wɔkpaako wɔba. Ni nɔ ni wɔtsɛmɛi efee kɛtsɔ hiɛ lɛ, wɔkwɛ. Kɛji otsɛ fee nii ni etɔ, ni ole akɛ enɛ tɔmɔ ni lɛ, kɛ ohe akawo mli. Wɔle akɛ Teshie lɛ naagba yɛ waa. Wɔkwɛ ni wɔba wɔyi, ni wɔkɛ wɔhe akawo gidigidifeemɔ mli. Ni wɔkwɛ ni wɔye afi lɛ, ni wɔye lɛ kɛ toiŋjɔlɛ. Ni shade kpakpa aba nina wɔ fɛɛ. Atsɛɔ migbɛi ji Abaawo Bi Ashami, Bi Nii Laryea Godday. Migbɛi pɛ nɛ, ni mi ni midamɔ shi nɛɛ, Teyoka, minyiɛ mli aahu. Mifata amɛ patrons lɛ. Kɛjɛ be ni atsɛ Teyoka aahu kɛbata bianɛ. No hewɔ, miida maŋbii ashi. Wɔmiida Teyoka hiɛnyiɛlɔi lɛ hu shi. Mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ, tswa ni omanye aba. Ba onu, oshe bɔ ni ba lɛ. Oya ya ya, Teyoka bɛ ba. Oya ya ya, Teyoka bɛ ba. Hey! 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 Oya ya ya, Teyoka bɛ ba. Aa, ala gbɛ mli, sugbɔ wa kɛ. Yes, ba mi bɛ, ablade abii, wɔtsɛ ni wɔmasɛi, mɛi ni yɔɔ egbɛ kɛ emli tso ni yɔɔ yiŋtoo ni amɛna kɛ fɔmɔ ni kɛ nɛkɛ nɔ ko nɛ, wɔbɔ ni omanye. Yoo, omanye aba oo. Akɛ ŋmɛnɛ Teyoka bii, nyɛya peace walk. How Teyoka, efu egbɛ mli. Emu efee. Yoo, klɛŋklɛŋ, mada toibolɔi fɛɛ shi kɛ Teyoka bii fɛɛ, miiŋa mɔ fɛɛ mɔ. Ofainɛ kɛ akɛɛ Teyoka, emuu fɛɛ ji Teshie Youth Club Association. Ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ wɔmaŋ fɛɛ kɛ wɔye lɛ, esa ni akɛ toiŋjɔlɛ aye. Ni wɔ blanta lɛ, wɔkɛfɔ wɔnɔ akɛ, bɛ afi nɛɛ, esa ni wɔsaa wɔfee eko, bɔ ni afee ni be ni wɔna lɛ last year, wɔna lɛ afi lɛ mli eko. Yoo. No hewɔ bɛ, wɔ fɛɛ ni wɔfã nɛɛ, ŋmɛnɛ kɛ ŋmɛnɛ atsɔ. Mɛni ji shɛɛ ni akɛbaaha maŋbii kɛ maŋ jatsɛmɛi fɛɛ? Wɔŋkɛɛ maŋ jatsɛmɛi fɛɛ akɛ, kɛ maŋ ni toiŋjɔlɛ mli lɛ, ehaa ni maŋ ka shi, ni agbɛnɛ shweremɔ baa mli. No hewɔ wɔŋkɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ, akɛni wɔ blanta wɔfee ekome lɛ, amɛ hu maŋ jatsɛmɛi fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ afee ekome. Ni kɛji wɔye afi lɛ, toiŋjɔlɛ anyɛ aka shi eha wɔ. Yoo. Bɛ wɔnyɛmi lɛ, egbe lɛ naa ni, ekɛ wɔ ewie. Wɔya wɔ Teyoka, e chairperson nɔ. Kpee lɛ fɛɛ chairperson, koni lɛ hu, wɔ lɛ hu, eshɛ yoomo ko. Wɔmiiba ni omanye. Omanye aba oo. Akɛ bo ji kpee lɛ fɛɛ sɛinɔtalɔ. Mɛni bo oyɔɔ kɛɛmɔ, mɛni gbaa bo nɛɛ, mɛni naabuamɔ nɛɛ? Akɛ bo eshɛ yoomo ko. Eŋɔɔ minaa jogbaŋŋ akɛ Teshie Youth Club Association ebua amɛnaa ni amɛtswa maŋbii lɛ, aloo wɔmajiatsɛmɛi adafi akɛ shi, esa ni wɔhi shi kɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ. Efeɔ akɛ shi, maŋ ni ekomefeemɔ bɛ mli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ. Ni nɔ ni gbaa minaa jogbaŋŋ yɛ wɔmajiatsɛmɛi lɛ nɛ. Kɛ eshɛ afi, ni wɔbaaye wɔ afi kɛ toiŋjɔlɛ, ni afeɔ naagba kɛ nii. Kɛ video komɛi ni eje kpo kɛ nibii lɛ, be ni wɔna abɔbɔɔ lɛ polisifoi kɛ nibii awɔŋ. Yɛ jɛmɛ minaagba nɛ. Sanebimɔ ji, polisifoi awɔŋ esa ni abɔ, aloo majiatsɛmɛi awɔŋ esa ni abɔ? Mɔ ni toiŋjɔlɛ aba maŋ mli lɛ, lɛ wɔ abɔ. No abɔ wɔ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni haa ni hejɔlɛ aba Teshie maŋ nɛɛ mli lɛ, mɔ agbo. Kɛ abɔŋ gbomɔ nakai pɛ, toiŋjɔlɛ baaba. Shi polisifoi ni atsɛ amɛ kɛba ni amɛbabu wɔ lɛ, ni abɔ amɛ wɔ, amɛfeko nɔ ko. Onu mi ni tsɔɔ mi shishi. No efeɔ nii kɛha maŋbii lɛ nɛ, kɛ amɛbanu wɔ lɛ. Yoo, ona wɔ, na wɔ tsɛ kɔ bɛ lɛ hu. Tsɛ wɔ bɔ ni omanye. Mɔ nɛɛ mɛni ji nɔ ko yɛ kpee nɛɛ naabuamɔ lɛ? Yɛ kpee nɛɛ naabuamɔ lɛ, eji nɔ ko kpakpa waa kɛha Teshie mɛi. Because oblahii kɛ oblayei nɛɛ, amɛkɔ ni amɛtsuɔ nitsumɔ pii. Amɛjieɔ gɔta mli, akwɛ falefale feemɔ aba. Agbɛnɛ amɛwieɔ amɛtsɔɔ amɛhe lɛ, agbɛnɛ nɛɛ nitsumɔ kɛ nibii ni akɛ mɛi wo mli. Ekɛɛ kuu nɛɛ ji future of Teshie. Eyɔɔ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ, nitsumɔ kɛ eba wo mli. Ni eshɛ afi lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ, amɛfee nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, ni amɛtswa adafi akɛ ajie basabasa feemɔ kɛjɛ wɔ afi yeli lɛ mli. In fact, bɔ ni amɛfee lɛ, nɔ fɛɛ nɔ tee nɔ jogbaŋŋ. Eyɔɔ kuu nɛɛ, that is the future for Teshie. And everybody ni oyɛ Teshie, esa ni o support amɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ, wɔyɛ biɛ koni wɔba support amɛ. Ofainɛ, ogbɛi kɛ omlincho. Yeah, yeah. Migbɛi ji James Ayikwenda, miji NDC fɛɛ naabualɔ ni ji constituency organizer. Ni, yeah, naagbee lɛ hu former assembly member. Yeah, former assembly member. Yoo, Tɛyoka lɛ, eyɛ biɛ, ona wɔ atalɛ ko. Yeah, amɛbɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ, yeah. Yoo, bɛ agbɛnɛ kui lɛ, bɛ nɛɛ kui lɛ, amɛtoo lɛ sɛɛ nɛɛ ni akɛba eji mli koni akɛya ni akɛbɔle shi yɛ maŋ mli. No tsɔɔ akɛ shi wɔmiitswa toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ lɛ adafi kɛha Teshie majiatsɛmɛi fɛɛ. Tɛyoka ba egbee fɛɛ mli ba ee. Agoo. Tɛyoka ba egbee fɛɛ mli ba ee. Tɛyoka ba egbee fɛɛ mli ba ee. Agoo, agoo. Kɔɔje wa ni wɔba shi bo shi wɔtsɛ lɛ. Kɔɔje wa ni wɔba shi bo shi wɔtsɛ lɛ. Kɔɔje wa ni wɔba shi bo shi wɔtsɛ lɛ, wɔtsɛ lɛ, wɔtsɛ lɛ. Wɔkɛ Teshie Youth Club Association bii wɔba, wɔmɔ. Wɔsɛɛ maŋbii fɛɛ, wɔmaŋtsɛmɛi, wulɔmɛi, agbafoi, wɔyei fɛɛ kɛ shi ŋmɛnɛ tu. Abɔbɔ wɔyɛ Teshie ni abi. Wɔdu. Wɔmiibi toiŋjɔlɛ, toiŋjɔlɛ, toiŋjɔlɛ. Wɔmaŋtsɛmɛi abi. Wɔmiibi toiŋjɔlɛ. Tɛrɛ peace, abi peace tɔ, atɔ nɛ. He fɛɛ ni yɔɔ, kɔ ya wo mi, kɔ ya wo mi. He fɛɛ ni yɔɔ, kɔ ya wo mi. Wɔtee, toiŋjɔlɛ, kɔ bɛ tɔ, toiŋjɔlɛ, toiŋjɔlɛ. Wɔmiifɔ akpa nii, wɔmiifɔ akpa ko, wɔsumɔɔɔ klante. Wɔsumɔɔɔ tear gas. Wɔsumɔɔɔ that. We want peace. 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 I want peace. You want peace. Okay, peace. We want peace. We want peace. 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 Ah, no more, no more. Peace. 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 Ojɔɔ naa jɔɔ. Nakai. Baa fɛɛ ni wɔgbele pɛpɛɛpɛ. Nakai ni. Wɔmiikpa fai. Miishɛɛ kɛ yɔɔ. Wɔkɛ nakai. Wɔyi kaka. Nakai. Wɔsumɔɔɔ tear gas. Wɔyi kaka. Nakai. Wɔyi kaka. Nakai. Wɔyi tɔɛ. Nakai. Wɔyi mɔ, ee. Easy. Wɛ jɔ la ka yɛ, wɔmiihia. Wɔmiihia jɔ sɔŋŋ ni wɔkɔ. Nakai. Wɔmiikpa maŋbii fɛɛ fai. Tayo kɛ bii kɛɛ, wɔmiikpa fai, aye afi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Kɛ agbɛnɛ, agbɛnɛ, wɔmiiya mli. Wɔmiiba agoo, ei! Wɔmiiba agoo, ei! Wɔmiiba agoo, ei! Wɔmiiba agoo, wɔmiiba agoo, wɔmiiba agoo. Ei! Wɔmiiba agoo, wɔmiiba agoo. Kamba ee. Tayoo Kamba ee, Tayoo Kamba ee. Wakawa Kamba ee, Tayoo Kamba ee. Kɛ mama ni wɔbɛ Tayoo Kamba ee. Kɛ shika ni wɔbɛ Tayoo Kamba ee. Ee, Kamba ee, Tayoo Kamba ee. Kɛ mama ni wɔbɛ Tayoo Kamba ee. Kɛ mama ni wɔbɛ Tayoo Kamba ee. Kɛ shika ni wɔbɛ Tayoo Kamba ee. Kɛ shika ni wɔbɛ Tayoo Kamba ee. Wɔtaoɔ peace yɛ Teshie maŋ. Wɔtaoɔ peace yɛ Teshie maŋ. Wɔtaoɔ peace yɛ peace. We want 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 peace. Kɛ mama ni wɔbɛ Tayoo Kamba ee. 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 Wɔbaagoo ee. Wɔbaagoo ee. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again. Yɛ Teshie maŋ mli. Ona tso, ona tɛ. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again. Yɛ Teshie maŋ mli. Wɔbaagoo ee. Wɔbaagoo ee. Teshie oblantai kpee sɔɔ yɛ nɛɛ. Wɔmiikpa fai ee. Wɔmiikpa fai. Ɔmɔ wɔnɛ, nɛɛ ni fia fɔ. Nɛɛ ni ji aŋma. Nɛɛ ni ɔmɔ wɔnɛ fɔ aŋma. Efɔ sense. Efɔ sɛnti. Wɔmiikpa fai ee. Ɔmɔ wɔnɛ efɔ adobo. Efɔ kɔwɛ. Efɔ rosemary. Efɔ garlic. Efɔ sabolai. Nɛɛ ji ŋma. Nɛɛ fɛɛ fɔ. Wɔsumɔɔɔ fight. Wɔsumɔɔɔ fight. No more fighting. Wɔmiikpa fai. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔsumɔɔɔ bei. Wɔsumɔɔɔ tɛtɔ. Wɔsumɔɔɔ kpo. Shi wɔkɛɛ no more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli. Ona tso, ona tɛ. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again. Yɛ Teshie maŋ mli. Ona tso, ona tɛ. Wɔshiɛɔ toiŋjɔlɛ, wɔshiɛɔ peace, wɔshiɛɔ toiŋjɔlɛ. Wɔkɛɛ ɔmɔ wɔnɛ, nɛɛ ni fɔ aŋma, efɔ aŋma. Ɔmɔ wɔnɛ efɔ kɔwɛ, efɔ garlic, efɔ adobo, rosemary, sabolai. Nɛɛ ji ŋma. Wɔsumɔɔɔ nɔ. Wɔsumɔɔɔ wɔ. Wɔtaoɔ peace. We want peace. We want peace. Afi, afi. Wɔta afi mɛni ka nu si wɛ. Wɔyɛ, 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 wɔyɛ. Wɔyɛ. Teshie maŋbii. Wɔyi kante. Wɔyi tu ee. Wɔyi tɛ. Asha, asha. Teshie maŋbii. Teshie ka bi ke. Yɛ nyɛ kɛ. Amɛkpa nyɛ fai. Bo, bo. Toiŋjɔlɛ mli. Mɔ ko fɛɛ. Sure, sure. Wɔbaagoo. Wɔbaagoo, ee. Wɔbaagoo, Teshie maŋbii. Wɔbaagoo, oblayei kɛ oblayei. Wɔbaagoo, oblantai. Teshie maŋbii. Nɛɛ mɛi yaa nu wɔnɛ. Tayo kɛ bii yaa nu wɔnɛ. Wɔmiikpa fai ee. Wɔmiikpa ɔmɔ wɔnɛ, eŋma elaaje. Ɔmɔ wɔnɛ, eŋma elaaje. Sɔtɔ na afi nɛɛ. Ɔmɔ wɔnɛ efɔ kɔwɛ. Wɔsumɔɔɔ, efɔ ŋma, efɔ ŋma, nɛɛ ji ŋma wa nɛɛ ji. Wɔkɛɛ afi nɛɛ wɔtaoɔ peace. Wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. But we want peace. We want peace. We want peace. Wɔbaagoo ee. Wɔkpa fai, wɔkpa fai, wɔtao toiŋjɔlɛ. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie maŋ. Deba ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Teshie wu ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Deda wu ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Ee, wɔbua agoo. Ee. Wɔbua agoo, ee. Tayo Kambuago. Tayo Kambuago. Tayo Kambuago. Tayo Kambuago. Sukumeko. Gbɛgbɛ ni ata shi nɛɛ fɛɛ. Namɛi kpɛ ni wa ABS. Akakra BAT. Amɛkɛ Center Youth Club. Unbreakable. Efata. One Way. Dollar. Promise. Mile Kulɛ. Bless Money. Arrows of God. Decency. Shakira. No shaking, no yakaka. Ee, wɔkpa fai, ee. Wɔkpa mɔ wɔnɛ. Want peace, we want peace. Agoo maŋtsɛmɛi, agoo oblantai, agoo oblayei. Shi bɛ ado wɔkpa fai. Wɔ fɛɛ nɛɛ, wɔbi toiŋjɔlɛ. Wɔtao peace. We want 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 peace. Toiŋjɔlɛ. We want peace. Wɔkɛɛ no more fighting. No more fighting, Teshie maŋ nɛɛ. Wɔbaagoo, ee. Wɔbaagoo, Teshie maŋ mli fɛɛ. Amen. Wɔkpa agoo, Teshie mli. Amen. Wɔkpa agoo, Teshie mli. Wɔkpa agoo, maŋtsɛmɛi. Wɔkpa agoo, oblayei kɛ oblahii fɛɛ. Nɛmɛi yaa nɔ nɛɛ, nɛmɛi, Tayo Ka. Ee, Tayo Ka, Tayo Ka. Ee, Tayo Ka. Gbɛgbɛ, gbɛgbɛ ni Teshie maŋ nɛɛ. Gbɛgbɛ fɛɛ, wɔkpe kome. Gbɛgbɛ fɛɛ, kpe kome, ee. Wɔkɛɛ wɔtao toiŋjɔlɛ. Wɔtao peace. Wɔtao toiŋjɔlɛ. Wɔtao peace. Wɔya wa ABS. Eja tao. Teshie ka ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Teshie ka ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Deda ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Dorogo ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Teshie ka ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Deda ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Ja yɛ kamba yɛ, ja yɛ kamba yɛ. Oi. Wɔkpa agoo, ee. No more fighting. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie. Ona tu, ona ta. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli. Wɔkpa fai, ee, Teshie maŋ mli. Wɔsumɔɔɔ bei, wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, wɔsumɔɔɔ bei, wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔtao toiŋjɔlɛ, wɔtao toiŋjɔlɛ. Wɔkpa agoo, ee. Wɔbi fai, abatakɔ, abatakɔ. Wɔtoiŋjɔlɛ. Deba ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. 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 Teshie ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Deba ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Teshie ka ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Deba ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Deda ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli. Wɔkpa agoo, ee. Amen. Wɔkpa agoo, wɔtsɛmɛi. Agoo oblantai, ee. Agoo oblayei kɛ oblahii, ee. Wɔkpa fai, ee. Wɔmɔ wɔnɛ, wɔbi toiŋjɔlɛ. Wɔtao toiŋjɔlɛ. We want peace. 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 Ee, wɔtao toiŋjɔlɛ. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔsumɔɔɔ tear gas. Wɔsumɔɔɔ klante. Wɔsumɔɔɔ ta. We want peace. Wɔtao peace. Wɔtao toiŋjɔlɛ. Deba ni wɔba, ja yɛ kamba yɛ. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, ee, wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔsumɔɔ peace. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔsumɔɔ peace. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, wɔsumɔɔ peace. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli, wɔkpa fai. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli, maŋtsɛmɛi fɛɛ. No more fighting. Yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli. Oblantai fɛɛ yɛ Teshie maŋ mli, wɔkpa fai. Wɔkpa, wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ. Wɔtaoɔ peace. Wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ. Wɔtaoɔ peace. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔdu faa akakɔ he. Aba shɛ shɛ mi nɛ yɛ Teshie maŋ mli. Mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ, kɛ ekomefeemɔ, ekomefeemɔ, ekomefeemɔ. Aya fee nitsumɔ ni aju wɔhe. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, wɔtaoɔ peace, wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ, wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ, wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ yɛ Teshie maŋ mli. Toiŋjɔlɛ, toiŋjɔlɛ. Wɔmiibi toiŋjɔlɛ, wɔmiibi toiŋjɔlɛ. Wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, ee, wɔsumɔɔɔ nɔmɔ, ee, wɔsumɔɔɔ nɔmɔ. Wɔkpa fai, maŋtsɛmɛi, oblantai, oblahii, bana tare kabi yɛ. Wɔkpa fai, wɔkpa fai namɔ. Wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ. Wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ, wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ, wɔtaoɔ toiŋjɔlɛ. Wɔsumɔɔɔ bei, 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 bei. Wɔle mli ji, wɔle mli ji. We want peace. We want peace. Aa, lɛ mi na ma o. Gala. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli. Ona tu, ona ta. No more fighting. Ee, no le ya shama shia yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again yɛ Teshie. Wɔkpa fai, maŋtsɛmɛi. Wɔkpa fai again. Yɛ Teshie. Asi wɔ shi. No more fight. Wɔkɛ gidi, gidi, gidi. No more fighting again yɛ Teshie maŋ mli. Ona tu, ona ta. No more. Shi mashi, shi mashi, shi mashi yɛ Teshie maŋ mli. No more fighting again. Yɛ Teshie. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.